Aujourd'hui, ch'est fiête, hein. Ben, vous l'savez mieux qu'mi, naturellemint, ch'est Sainte-Barbe. Alors, j'vous souhaite eune bonne fiête, naturellemint, eune bonne fiête ed Sainte-Barbe. Là, naturellemint, l'Magazine du Mineur pouvot rien faire ed mieux aujourd'hui que d'faire un numéro spécial à l'honneur ed chelle fiête. J'aros voulu vous dire un n'sais quoi d'amitieux là-d'sus, mais j'ai préféré prinde dins un bouquin d'min vieux et regretté ami Jules Mousseron, un poème qu'il a intitulé d'ailleurs El fiête ed Sainte-Barbe. Comme j'sus pas assez spectaculaire, j'vous ai fait quéques p'tits dessins que vous allez vir pindant que j'vous dis l'poème. Hier, dins l'coron, les femmes, elles s'sont mises hors d'elles-mêmes pour trouver un tiot bouquet à l'homme qui l'a bien gagné. L'homme n'a pus pinsé à s'peine quand il a intré dins l'quinzaine et qu'il a vu s'tiot infant s'approchant d'li in tannant, li donner l'bouquet pour s'fiête. « Tiens, papa, j'te la souhaite. » Oh, comme l'ouvrier contint s'est mis à basier l'gamin. Comme l'homme f'sot mille baisses au gosse, l'femme qu'in a voulu un tiot cosse, alle s'a écrié : « Eh ben, qué nouvelle, mi j'n'in ai point ! » Alors l'homme s'a laiché faire, il a imbrassé s'commère. Pis in a soupé joyeux, in buvant un cop, même deux. Achteure, rahu, qu'in s'amuse, qu'in n'busie pus à ses ruses, in a terminé l'traval sans malheur, ch'est l'principal. Crions à fond d'nos capotes : « Vive Sainte-Barbe ! Vive nous autes ! » J'vous souhaite à tous, mes gins, eune grosse berline d'amusemint. Qu'est-ce que ch'est que chelle Sainte-Barbe ? Qu'est-ce qu'alle a fait ? Et pourquoi qu'alle est dev'nue l'patronne des mineurs ? Barbe, ch'étot eune toute jeune fille, eune gamine, quoi. Et malgré cha, alle étot vierge et martyre. Déjà ? Ouais, faut dire aussi que d'puis s'naissance, alle avot un père qui étot un vrai bourreau d'infant. Oh, un sale bougre, hein. I pouvot pas l'sintir. Déjà, l'fait d'l'avoir app'lée Barbe, cha prouve bien qu'i l'avot dins l'nez. Faut dire ch'qui est, hein. In n'appelle pas un infant Barbe. Eune fos, pour vous dire, hein. Eune fos, ch'étot in 235, par là, si j'ai bonne mémoire. I rinte dins s'mason, et dins eune colère bleusse, et sans savoir pourquoi, mais pas, l'histoire l'dit pas, hein, i sort sin grand sabre, et pis, d'un cop, d'un seul, i li cope s'tiête à ras des épaules. Enfin, à eune gamine. Faut dire ch'qui est, ch'est pas biau, in fait pas chés coses-là, quoi. Surtout quand in est un père. Alors, v'là l'tiête de chelle petite qui est par tierre. Mais ch'est pour vous dire qu'i a eune justice au ciel, hein. Pourtant, i faijot pas d'orache, i faijot pas d'nuache, rien du tout. Tout d'un cop, i a un éclair qui déchind du ciel et qui vient su l'tiête, juste su l'tiête de ch'père assassin, et qui fait un grand trau dins l'tierre. Hein, ch'est pas biau, cha ? Alors, i a l'tiête de Barbe, naturellemint, qui roule su l'dallache, et alle quét dins l'trau. Et Barbe, alle s'dit : « Ben, mon Dieu, me v'là prope ichi. Qu'est-ce que j'vas faire sans tiête ? Qu'est-ce que j'vas faire sans tiête ? » Alle dit. Mais elle parlait sans bouche ? Elle parle. Ah, ouais, ouais, alle a pas d'bouque, oui. Ah, mais non, mais alle devot ête ventriloque. Enfin, bref, l'tiête qui est dins l'trau. Alors, alle intind, à ch'momint-là, eune voix qui vient du fond du trau et qui crie : « Viens, déchinds, Barbe ! » Ch'étot s'tiête, qui, elle, alle avot eune voix. Alors, ch'est là l'miraque, ch'est là. Cha, i faut dire ch'qui est, ch'est biau. In n'a jamais vu cha nulle part, hein. Alle vot pas clair, forcémint, pas d'tiête. Alors, alle déchind sin p'tit peton, cha. Et i a comme un boujon qui sort de l'tierre et qui vient s'mette sous sin p'tit pied. Comme un barreau d'équelle, quoi. Elle déchind, et incore un aute, et incore un aute, et incore un aute, et incore un aute, jusqu'in bas. Alors, là, s'tiête, alle li dit : « T'es arrivée, t'es à l'accrochache. Achteure, ramasse-me. » Alors, Barbe, ch'est comique, i faut dire ch'qui est. Barbe, alle cache, mais comme alle véyot pas clair, alle ramasse un caillau, comme cha. S'tiête, alle li dit : « Grosse badoulette, te viens d'ramasser eune gaillette. » Et alle a ri comme eune bochusse, s'tiête. Ouais, alle a pas d'dos, alle peut pas, mais enfin, cha s'dit, quoi, hein. Alors, « Viens par ichi », qu'alle dit, s'tiête. « Viens, approche, là, te brûles, là, ch'est cha, te m'as, là, ramasse-me, là. » Et là, i a tout dit. À ch't âche-là, cha s'amuse sur les queues d'poire, forcémint. Alors, Barbe, elle faut chier l'pas s'tiête, et alle l'recolle sur ses épaules. Mais pourquoi les mineurs l'ont-ils prise pour patronne ? Ah, attindez, ch'est pas tout. Ouais, mais in ramassant s'tiête, alle avot pas lâché sin caillau qu'alle avot trouvé. Alors, alle le ravisse, achteure alle avot des yeux, hein, alle le ravisse, alle dit : « Mais ch'est du carbon. » Mais ouais, mais ch'est du carbon, et ch'n'étot du carbon, du vrai, du bien noir et bien luijant. « Avec cha », elle dit, Barbe, elle avot eune bouque, ch'ti, hein. « Avec cha, on va cauffer l'monde, on va faire marcher les usines, les batiaux, les machines, et surtout, cha va donner de l'ouvrache aux camarades mineurs. » Et v'là pourquoi qu'i l'ont queusie comme patronne, les mineurs. Ah, faut avouer qu'i pourrottent pas trouver mieux, hein ? Vive Sainte-Barbe ! Ah ouais, elle a eu s'tiête copée, Sainte-Barbe. Cha, j'n'ai eu la preuve. Parce que mi, j'l'ai vue, Sainte-Barbe, et d'mes yeux vue, et pourtant, j'étos à sang frod. 2 h et quart. I li est arrivé un n'sais quoi. Ch'est pas possible autremint. Eh ben, il est bien arringé. Ch'est ouvert. Je m'disos aussi, mais... Eh ben, ch'est pas dommache. Hein ? Te sais l'heure qu'il est ? Y a pus d'heure, y a pus rien du tout. Ch'est pas nul, cha veut pus rien dire dins l'éternité. Non, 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 non. Sainte-Barbe, elle est pas morte. Non, non, non. Sainte-Barbe, elle est pas morte. Ch'est vrai, j'viens de l'vir su s'porte. J'viens de l'vir su s'porte. Mais qué malheur quand même. Mais te vas réveiller tout l'quartier. Y a pus d'quartier, y a pus d'voisins. J'sus tout seul dins l'air du ciel du paradis. Enfin, mais je m'deminde qui ch'est qui t'a mis dins un état pareil. Sainte-Barbe. Et je m'deminde aussi commint t'as fait tin compte pour arvenir jusqu'ichi. Les anges, les anges, i m'ont porté su leus ailes. Miracle ! Miracle ! Te vas vir à d'main, quand t'aras du bobo à tin yayaye, si ch'sera un miraque. Y ara pus d'bobo, y ara pus d'yayaye. Y ara pus rien du tout. Sainte-Barbe, elle me protège. Elle me protège. Voilà. Elle m'a dit : « Désiré, t'es min p'tit bradé. » Et elle a mis s'petite main su m'tiête. Oh, cha, mais qu'est-ce que te ratatoules ? Hein ? Et d'abord, d'uche que te reviens ? Oui. J'arviens de l'rue de... Quoi ? Et tu ? L'rue de, enfin, par là, quoi. Par là. J'arvenos tranquillemint, tout d'un coup, bouf, qu'est-ce que j'vos ? Elle. Qui cha ? Barbe. Elle étot dins un renfoncemint. On arot dit qu'elle m'attindot. J'l'avos pas r'connue tout d'abord, in tout cas. Faut dire l'vérité, faut dire que j'l'avos jamais vue. Pas pus qu'ti d'ailleurs, ch'est vrai, hein. Mais j'l'avos jamais vue, sinon in image ou in posture, quoi. Mais quand j'ai vu s'tiête, alors cha, j'l'ai r'mise du cop, te sais. Parce qu'y a qu'elle à l'porter comme cha, in-d'zous d'sin bras. In-d'zous d'sin bras ? Ouais, in-d'zous d'sin bras, ouais, ouais, in-d'zous d'sin bras. Elle l'avot comme cha. Ch'est pratique, dins l'fond. Parce que comme cha, elle peut tirer un escarbille de s'n œul, là. Ou bien elle peut mouquer sin nez. Là, essuyer, elle peut arringer ses cheveux. Et même pour minger s'soupe, ouais, ch'est pratique. Ch'est comme cha, ch'est juste à hauteur de l'tape. Elle est sûre de pas salir sin plastron. Oh, mais enfin, mais pourquoi s'tiête in-d'zous d'sin bras ? Pourquoi ? Ouais. Te sais pas cha ? Te sais, mais ch'est sin père, sin faux ch'ton d'père qui li a copé s'tiête à ras des amygdales avec sin grand sabre. Flac ! Oh, mais Barbe, te sais, elle a pas perdu la boule pour autant. Elle l'a ramassée, in-d'zous d'sin bras. Idée roche. Ouais. Alors, elle m'a dit comme cha : Bonsoir, Désiré. Quoi qu' vous faites si tard ? Enfin, ou si tôt ? Et si lon d'vo maison ? J'attinds Nicolas pour profiter de sin baudet. Nicolas ? Saint Nicolas ? Mais ch'est demain qu'i dot passer. Qu'est-ce que ch'est qu'un jour dins l'éternité ? I fait quand même pas caud, hein. V'nez qu'à m' mason. Em' femme, all' dot avoir fait des ratons. Des ratons ? Ouais, des crêpes. Et in vot' honneur, justemint. Merci, j'ai l' vinte plein. Oh ! Et commint, cha pluvine. Je n'ai rien à crainte. Et pis, je n'ai qu'à mette m'n auréole, cha m' sert ed parapluie. Oh, oh, on dirot un discours à mort. Allez, v'nez printe eune bistoule. Oh, j' peux pas, Désiré. Ch'est d' bon cœur, cha, mais... Mais j' sais bien, t'es un bon zigue. Et j' voudros faire eune saquo pour ti. Quoi qu' ch'est qui t' f'rot plaisi ? Eh ben, cha s'rot d' vous fiêter comme vous l' méritez. Mais ch'est pas avec eune petite pension que j' peux faire aller à l' bouledingue. Et cha m' manque. Ah oui, cha m' manque, ouais. Ah oui, i a bien 10 ans que cha m'est pas arrivé. Alors, ah, vous pouvez rigoler, vous, Barbe, vous êtes belle, Barbe. Ah oui, cha m' f'rot plaisi. Cha m' f'rot plaisi, ah oui, j' cros que cha m'armettrot d'aplomb. Cha m' nettoierot l' goyot. Mais tout à l'heure, j'ai arrêté, j'ai fait m' compte. I m' reste 43 francs. Et cha vaut pus rien, cha. 43 francs, ch'est pas avec cha que j' peux m' payer eune cuite, hein. Eh ben, qu'i soit. À peine qu'all' avot dit cha, j' me sus sintu un aute homme. Vraimint, un vrai miracle. J' me sus sintu bouli des quate pattes et j' me sus mis à pousser la gloire. Non, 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 non. Sacré carottier. Quoi ? Te sais tirer des plans sur la comète. Quoi ? Et mette tous tes vices sur l' dos d'eune sainte femme. Quoi ? Te m' cros pas ? Ouais. Te m' cros pas ? Mais vette-me, tiens. Non, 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 Sainte Barbe, all' est pas morte. Ouais. Sainte Barbe, all' est pas morte. Enfin, dis-me franchemint, loyalemint, la main sur l' cœur. Est-ce que te pourros t' payer eune cuite comme cha avec eune pièche 40 francs ? Jamais de la vie. J' te dis, ch'est un miracle. Alors, all' m'a dit : T'es bénache ainsi ? Oh, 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 i est pus min cousin. Ah, patronne, vous êtes eune mère pour mi. Achteure, te vas savoir rintrer à t' mason ? À quate pattes, peut-ête. Te donne pas tant d' peine. J' vas d'minder à mes anges gardiens de t' reconduire. Là. Au revoir, Désiré. Et alors, i a deux anges, deux biaux p'tits anges avec des ailes qui m'ont amené jusqu'à m' porte, in m' portant sur leus ailes. Un vrai miracle, un vrai... Tiens, d'abord, ch'est pas dur, arvette, arvette. Eh ben. Eh ben, j'ai même pas mis mes mains par tierre. Non, mais vette tes genoux. Oh, ouais, mes genoux, cha, ch'est quand j' m'ai mis à genoux pour li faire eune petite babache. All' m'a d'mandé d' li faire eune baisse. Oh, eune baisse ? Ouais, ouais, mais attinds, ch'est pas tout, ch'est pas tout. Avant d' partir, j' li ai dit : Ouais, mais l' pire, ch'est que m' femme, all' est un p'tit peu arriérée. All' voudra pas croire à tout cha. Alors, all' m'a fait eune petite risette. Oh, Désiré, t' femme, all' n'est pas si sotte que cha. All' s'ra l' première à in rire. Oh, ch'ti-là, i a tous les vices. Te vos qu' j'avos raison.